Kethirwa ikumbithirite tigiti yakwa ya iguru, tukanjanja mibuko. Ira mibuko. Twende. Hata kama ni karege. Hey! Akaraja. Tigiti ya bati. Tukanjanja. Kwa naro isande. Tukarira tukinya. Mikono juu. Tigiti ya bati. Tukanjanja mibuko. Sadaka pale, sadaka pale, sadaka pale. Makajanja mibuko. Makajanja mibuko. Makajanja mibuko. Aya, makajanja mibuko. Makajanja. Washa, washara naye. Hata bamo. Nada kiongozi. Aini. Nwageri. Mono. Ira ni mbui. Ura Jesu endete. Mbui mwanga bakwenda nduga lunch. Unaona? Kogo kweja orugwa. Bakwenda nduga lunch. Nikatoka teke. You cut the earth. Yes. Wata manthi. Otherwise uko nwageri. Ai, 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 ai. Kinya ntama kwarecio. Yes. And uko na narua, I wanted me and you to be in the same feeling. Yes. Rasta feeling. Oh, all of them shatan. Bro, bro, bro. Mbirita Ras Mobs. Ras Mobs. Ras Mobs. All of them. Straight outta. Yeah. Straight outta Meru massive. Oh, yeah. Big up to all my fans wangu all the way from K. Tuanze na ma K. Big up. Yeah. I'm talking about the Kethirones. Big up. The Kithongos. Big up. The Babylon Kuoma ya zinapotea. Bro, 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 bro. Kionyo. Kionyo. Bro. Kerige. Bro. Kithongo. Bro. Ah, Rastaman never die. Oh, yeah, never die. Rastaman never die. Kathwana massive. Kathwana massive. Bro. Nkobo massive. Bro. Dema, dema, ade. Muthetha kao massive. Ade thetha. Hey, Rastaman never die. Oh, yeah, man. One day. All of them shattered. Shattered. Hey. Peace. Peace, man. Na ndio wimbo tugacheza narua, chithiro china message. Message. Methe kwi team mbija ita reggae, ba Empress Nati, oh, ba Empress Rita, Empress Rita. Ba Kemaita Jehoshaphat. Oh, Kemaita na ile beautiful voice. Eh, bwana. Wainano. Wainano. Hey. Hey. Nani mrasta mwingine nimesahau? A big up to all Team Machete. Team Machete. Team Machete, Wolan, Wolan. Pull up, pull up, pull up. Pull up. Wait. Tuintroduce choko tiga nyamara. Oh. Tiga mbaki. Anyway, ladies and gentlemen, mbaki no, no, no. They call me Peace Rasta, Mobs, Nadi House. And my fellow Rasta all the way from Kiorone Meru, Rastaman himself, Peace. Na they call him Kamano. Nata Kamano. Nasa tuka. No ageri. No. Yeah. Irani nte bantu. Very good. Narua mbigirwa narua. Nontu no menyerete kuthoa na dread na ndauga narua mbakunyire mbere. You don't have it dreads to be Rasta. Don't have it dreadlocks. This is not a dreadlock thing. It's a divine conception of the hair. Bo! Na ndi Sunday. Hey. Na batigia kwanjanja miuko. Na mubango Cietu Live. Cietu Live, eh? Eh. Karibuni sana bara boto na ndera rutere rwa YouTube. Oh, yes. Facebook na Instagram, eh? IG, itagwa IG bana. Itagwa IG. Wete kwa nyama, oh, moko. You know, yeah, call you IG. The IG, you know. You know Rastaman. You know what I'm saying? Yeah. Ah, Rastaman, but you guys know what I'm saying. But me have to tell you. Me have to tell you. Me have to say. Ndio, mboragithia kwaria na nyamwara kwaria. Yes. Kwaria. So, big up to all the Rastaman bara bashikishiete. Eh? Wale wanashikishia pande za Maua. Wale wanashikishia pande za Mikinduri. Na wale wako Jabaration. Hey. Wo. Rastaman. Twite, twite. Bwa! Nendekete kwi Kanyankoje murio. Ah! Ai! Na kinya kejagwa kia kathenge, kinyako ke murio. Yeah. Egukunda uki. Kinyaku kwe murio. Hey. Se! Akinya kuringa ciriba, ndatigite kwe murio. Yeah. Twite. Ndigucemania nawe mantu ja gucenjia. Bo! Biu bionthe mbonaga ja makambi. Eh? Hey. Biu bionthe, hey, nkaigua ja ncherembe. Twite. Ati. Bubonina. Ati, ati. Ah. Tibwakaguta. Say. Bubonina. Ati. Ah. Tibwakaguta. Twite. Hey. Bro. Whoa, a big up Rastaman, all the way from Meru. Kamano. Yeah, and all the Rasta people. Woo! Special dedication. Juntu nturaga, ntaga bwa kuga. Ehe. Kimonimoni giakwa, mbaragia ja kangangi. Hey! Pull up! Gicoeri nakio, ngakiaria carururuku. Twite! Kimiru giakwa na kia juju, kinya utikiathurana. Athe! Na kingi betaga jengi, kinya kio gitanterera. Twite, hey! Indi narua, nkwaga bwa kuga. Hey! Yu. Uitu narua, gikuthia nchenga. Twite! Bububonina. Wa. Ah. Tibwakaguta. Bububonina. Ati, ati, ah. Tibwakaguta. Hey, woo! Ras Bobs. And he say, big up Buda people all the way from Meru. Everyone from Kobo, Itembene, Mikinduri, kuma ndere ya Maua, twite mwanka Kianjai, twite mpaka Muthara, Cietu Live. Ikinyite mucii, ukiiritie au, ugitutegaga, twi aja live. Woi, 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 woi. Woi, nano. Hey, woi, nano. Woi, nano. Woi, twende, nano. Woi, nano. Eh, noma, noma, thank you so noma much. Shana naye. Shana naye. Awala kana dem. Rastafari. Ukanogia umau. Wanderera. Ndakwira ndigwa bwaga ya Rasta. I feel niko na peace, I feel unity ndeje. Alafu cha love ndeje. Nikipata tu ka jabaration tu ni made. Eh. What a jabaration. Otherwise, no ageri. Ai, uria Jesu atarendete. Kwirika Sunday. Turi o a o. O a o, eh. And it's been a very sweet week, eh? Eh. Yes, nukwona mantu uria ja kuga ugia naja? Kabau. Mantu tiga mwaka jathirange, jo biama, biama ibiranjirie kuthithia bietwa party nominations. Party nominations. Ciretete kwenda kumenya. Iriku ene? Waiguru nawe naranjire kugeua. Mantu naja omeje na fire moto. Agwikira kabari. Yandi mantu jakagira. Kandi ri, kwa bo mwe, ntiji mbi twaragia noe. Akambira wa bou, arejire kuurwa. Mwanka nkomete gora muthere. Ita kuona uria kuurwa. Yamba gwika muthere kidogo ga. Ita gora muthere. Amepigwa sana. Wacha nikaona hii. Yeah. I don't, but today inkwenda tu celebrate, we celebrate the spirit of Rust, right? Inkwenda tu celebrate tutabia twatigire. Tutabia tu tuthongi muno. Yatwiko. Yeah? Ja guskera. Ogo imbi wire ga guskera. Thaa ii kiria mbije, kiria guskera thaa ii, imbecha ki? A mbokando. Ari mbokando enda urigurire tap. Ai, nyamu nitike. Mbokando tenda kwoko nuntu. Mbokando achigunda na irio rimwe. Ari kwi iria witaga ukethira ndi ta iria ukwiji, menya kwi iria witaga ukainya. Ukabanga inyo head mbokando, ijo ndami inyo. Iji kethira kundi ruju lunch. Ii. Igoterera. Uthuku bwa mbokando ti iu. Ija riria ukinyite kambendisitene gaku. Oigaraga zou. Ethirwa iari nu iari bakinya bakiogora bakiri noka. Mwanka kitambi ikagwa. Wagweta. Nokona? Orugaga mucere gaku, tunyama tungirini au, ukanjia nandi kuria. Pole pole. Pole pole ukirite. Ori othiria kuria, nkoma imuchau. Nkoma imwiji sili. Ona mbokando ikuitheria wigira waiya. Ikinjagia ritho. Mbere ya chumbi ntenda kumenya. Kuja hapa jirani nyumba moja na wewe. Wewe ntigije mboga, mutaingija batu. Wetoka itha mbokando. Nandi thaira, menya thaija season. Nandi kwethera jataingi mono. Ii. Kimwe kiritito cha VIP. Kimwe. Guti muntu utamenya na kibokonde kiu kiri njeu yonthe. Kaba bau marinto bionthe bakurukia kimwe kimwe. Namenye twari twero nja. Wari ndasan. Twari ndasan. Wa. Can you imagine? Antu nkurukia teni baithire na kibokonde kiu kiri. Ina mbira, hata mbira yenyewe iko mashakani. Even the mbira is at matata. Kau kenda gacuka ra sharp, kenda umenye kuga. Oh. Na protractor. Ayo menya hapa, ethion grass ndio ule mnetethagia. Na geometry set. Na geometry set. Yetwa matrix. Na kamengera kara kare, kagari semisa ko, geta gwata kara kare. Geta kara protractor. Kara ona through. Geta protractor. Kinya na maguru jana migua. Uria rengwira yene ye tuto twiri. Ndathirire cukuru ntamenya ngugi nae, no kumtabia ice ayo. No kumtabia ice ayo. Ai! Nandi, we celebrate the spirit of Mbokando. Akaniga twina green. Nathira nkona green. Wina green. Ukeja kwina maisioro ukariu. Uri wa ing'ombe utetiga. One kumite nyuma. Ye, ye, ye. Nijite ona green ndere. Aiwe. We. Ita. Usitake jua. Ah, ankete muchoro kwa Isiolo. Uriko? Etawa Kasim. Kasim. Ah, salamu alaikum. Kaketu Kasim. Nandi. Nkwenda kwina karumba gakwa kamwende mbere, mbere mbina ka. Kakwa. Tangu kwina karumba kangi twainaga twi nyomora. Ukona ndege thaa iji rithirwe nkamakanga bachungirite. Tuko bagito rere. Niko wawili, wawili. Mnaenda? Mnaenda. Ndege iji agire ngugi. We, usicheze. Usicheze. Unasikia life can humble you. Ati thaa ii taxi chira, na nduthi china goro nkuruki besikiri. I mean, ya ndege. Oh, ninamulia Angelike, Angelike, rudi tuonane. Eh? Roho yangu inanisumbua. Oh, ninamulia Angelike, Angelike, rudi tuonane. Roho yangu inanisumbua. Oh, ninamulia Angelike, Angelike, rudi tuonane, roho yangu inanisumbua. Twende twist. Hey, twende. Sikujua kama si tungeachana, eh, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twist. Twist, twist. Sikujua, eh, kama si tungeachana, wewe, eh, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twist. Twist, twist. Twende. Oh, ninamulia Angelika, Angelike, rudi tuonane, roho yangu inanisumbua, baby. Oh, ninamulia Angelike, Angelike, rudi tuonane, roho yangu inanisumbua, baby. Ni vizuri unirudie Angelike. Wewe. Makosa tuliyoyafanya, hayo ni makosa ya nyumbani. Hey. Ni vizuri, Ate? Unirudie Angelike. Au. Makosa tuliyoyafanya, hey, Hayo ni makosa ya nyumbani. One, two, three. Eh, ninamulia Angelike, Angelike, rudi tuonane. Roho yangu ina- inanisumbua. Ai! Hey! Yo, ninamulia Angelike. Angelike. Angelike, rudi tuonane. Oh, roho yangu inanisumbua. Sikujua kama si tungeachana, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twisti. Twisti, twisti. Yo, yo. Sikujua kama si tungeachana, ate, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twisti. Twisti, twisti. Oh, ninamulia Angelike. Angelike, rudi tuonane. Roho yangu inanisumbua, baby. Oh, ninamulia Angelike. Angelike, rudi tuonane. Roho yangu inanisumbua. Hey! Muziki bila jasho. Eh, bwana. Unasikia hivyo, unasikia kuna 1 million mali imelala. Eh? Ukiritua ukaigua. Wah, and the good thing, babu bukina ja muntu jakwe bukwe, I think it is even hard for teachers, eh? In our school, it was a very hard thing. Yani, ugo nwije wina atia? Ninamu, ina mathiko na jakwa wije wine, sawa? Angelika. Unaona tu anaimba akismile. Angelika, na ni mtu amekuacha. Roho yangu inani? Roho inakusumbua na umesmile. Eh, wewe taka rwimbo gashikire. Kaya. Nataka rwimbo gashike, ukorirwe imbio, uyo. Mazee. Eh? Yani, but you see, babu, indi kwi antu bana bethagwa bena protruding teeth. Ja mwalimu kwa high school. Antu bana bena waliga jakari. Ndiye mtu jau utimenya athuri na atithuri. Kwa tema rwimbo kitaka. Mwalimu akera, "Na wewe mama, nitakupiga. Unajua unacheza na mimi? Nimekasirika na wewe. Sijaikasirika na wewe hivyo. Na nitakugonga." But anyway, that is a very special tribute, eh? Oh, yes. John Zenze. John Zenze. Urona kuru bare, menya that is when love was love. Eh? Riria wandika, wandika baruga, ugeta ugachwa foolscap ina ndabu. Hata foolscap kana writing pad. Ina ndika u? Mbero. Mbero. Dictionary. Wichonga akia iye gaitio bu. A dictionary? Iri au. Ugajukia nandi, ukajukia dictionary. I want to demonstrate the magnitude of the seismic waves in my right atrium and my left ventricle. Ndakwira rito sis, ugo si? Seismic. Rito seismic ria kinyira ngiro tera muringa rwita. Pa! Ii. Ndakwire ukandika baruga, ukandika, ukandika. Ndaira ndi uchonga kia iye na mi cha. Ii. Cha, cha, cha. Ari, pi ina mi ucha. Etera. Mbasha tiko wandikaga. Kwina kawaba gatwandikaira mbasha. Eba, thaiba beta graphic designer. Yes. Bounce it too. Eh, tip top it. Ii, na tip top it too. Nkrote. Batu twaka marashi. Etera tutakinyira au, pole pole. Ndira haraka ya muntu kwiria au. Ai, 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 wena, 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 No kuigua? Na nduke na enclose ndwimbo. Cia bakabaka. Eh? Ya, ikandikwa deads. Ari na, urakabaka nandi, andi ukamudedicatira, ukamudedicatira inya rurona, au mbasha ina, I mean, au nyuma ukandika. Penzi ya Penzi ya mina, songa karibu, unipe busu. Ukai nione raha. Ukaigua? Ninataka mdomo yako iwe karibu na mdomo yangu. Tayari baroga tukwandika. Right. And ukaandika dedication imwe, taundika mpaka. Yeah. Na riu athoma au. Na ndi dictionary riria ukaguria u nandi wathira kwandika. Ugekira marashi. Yolanda, kana you for men. You for men, kana miss. Miss, ka gwe pa, ichejarua. Yolanda na Cobra. Yolanda muno muno kwi nyari ya maguta. Ana ta expect muntu aka perfume ya maguta ikari Vaseline. Iyo wethaira chati, chati nawe karia kau kari ntakene. Na ibara cio gwakite nkingo. Afu gachoka kandiko, na ndi batu. Igita riri tu, kiria gituchumura muno, kiria gitumire tutikanduke barua iu ni kitu inaitwa kutuma fare. Ai, ai, na fare tutumite fare. Kukuliwa. Fare kukuliwa. Iri turenda kwandika, kukuliwa. Turenda kwandika rwimbo rwa fare rujuri makasiriko tupu. Rujuri makasiriko ndo. Megita riu rienu, celebrating those old behaviors, eh? Yani, kwi tutabia tumwe tukwenda kuriganirwa ntije niki? Kintu kia kombo, kombo inayetire. Na ino komba ungi. Na kombo was very sweet, na muntu arikwira ndo mwana kombo raiga murimo. Aibo. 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 Uu, aibo. Nandi, nya babua butina decorum. Na ntatuma dictionary. Decorum. Na ndikaritwa kwi mbica ukamenyera ukiandika barua ya mwicho. Decorum. Nandi, batu tutari na mantu ja kuria fare. Niuntu, ina fare ukuria. Taxi driver, nikomboleshe gari. Ate? Nende Nakuru, nikamwone Nkrote. Nkish. Aliniandikia nifike Jumamosi. Nami sitaki akule fare. Acha nandi bajuke taxi. Penda Krotas atuma fare unani, ngoge kwa ikuri ndimbonga points. Nandi babo menya buri, abo utuma fare antu abwita. Nukwona? O, uguchikia. Ara, a taxi tukombora ingi. Gukurirwa kwi rwimbo wainite, withite nkubu na uthunwa. Uguga turiti, tuchikie tuthunwe. Tiu? Nthaka cia Katheri uria ciakwonerie, uina gutainira rwimbo. Twita tukaurwa tiu? Ari menya. Tubwije muno, burarema. Kabeje. Ni ngumu sana upigiwe kwako. Ayo, ndigana kugambia Katheri. Kugambia Katheri nkurikana bwega. Katheri gate mwathi, na uria nkoro ekwenda. Tiga. Bubu Katheri na bubu ngi na bu. Yeah, but anyway, those who old behaviors ichia bui muno. And there is something that batwija youths, eh? Oni mpenda kuran kibwe muno is patience, eh? Babu yantu bwe very, very patient, eh? Bearing in mind, muchiari oku kiria athithagia, no withire kia athithagia kuma wi mwana. Na atachinchia, ikio kimwakaira, mbuga ikio kigakuthomithirie. Indi thai withaira uguju na kuthithia IT, ruju akugwata construction, auke akugwata music, akurekia gutwika DJ. Etagwa Thunuku. Thunuku. Ii, ii, murimbi. Na thai nandi iria bantu baraingire muno, tukona thirikari bategera, i antu bairi. Weku. Wakiri na photographer ibaraingire kiongozi. Ina ukagera kaiga tauni uu. Ii. Itho karinga wakiri kawa. Ni murume? Ai, wakiri baraingire. We ma? Me tene wakiri, wakiri twa celebrate aritwa riu was a very nice name, eh? Inya bajikaire ntura, yonthe bajikaire ntura iria nari no. Ariko wakiri, na ariko daktari. Ariko na daktari bate uringithania yo muno. Arima. Indi wakiri. Ano ntogweta photographer? Photographer baingi. Etera, tene iria? Ugwetije baba. Muringi o mbicha? Actually, my father was my father Maumau. Utike uri mwira. Imukuni. Tuito mwari. Imukuni. Ari. Menya. Tenere menya, turona akuru bakithakathaka uu. Andi na mbicha ciaringa kwana biatho. Cameraman agatua kiatho. Cameraman akirinya nkuruki ya wakiri. Murume wengi. Gocha mto commander mzee. Mara we mzee songa. Exactly. Na mzee atarairwa. Unu, mzee wakwa umwire etaite kuri uu. Kawe uu. Kawe cameraman. Indi photographer amwira. Photographer amwira, "Choka, choka, nde mzee." Ari nyuma kidogo, nyuma, nyuma. Au, au. Au, au. Na nde butheka, theka kidogo. Butheke bu smile. Acoka, coka nyuma u. Akathithia u. Arafu, athicwira angu. Arafu bari na mbwembwe. Tiga. Aca. Beskiri. Etera. Amipaka u. Mbere mbwembwe. Ararema akabuthimira u. Ende, ule atachoma. Ile itachoma, ile juu itachoma pale. Abo kamwetera, ari nyina oragenya kuburinga bwire mwetere mwankari wa ritho atho. No menye mbicha imieri iu. Ai, muchimi je kinya kujura. Oreta irokori, okori no yetwe. Tiga. Uri nkurikana? Tuterangagia uu, menye uti no twitite nandi, tukaire twikira nguo cia sani, cia nyuma, nguo cia kiumia, cietagwa nguo cia kiumia. Cia kiumia, ii. Cameraman ajetu na bakaciikira bamo. Bwachokia. Ii, na nguo ya kiumia muno muno, it was rounded off to the nearest Christmas. Nguo iria wekirite Christmas ya mwicho, icio ciatuka cia thigunku mwaka juu jungi, cia Sunday mwaka juu jungi. Kwanza kuri ingi turingire mawe, mbikirite ari, nagirite mbere bottom na socks cia pink. Bro, mbere bottom imegwitwo ng'ano. Ii. Muguto jira umbogere kinya u. Na jitirire ta jau na socks cia pink. Umbogere kinya u, tiri na chai chionthe ikora. Yeah, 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 yeah. Utoka rio Windsor. Windsor ndakue. Yeah. Nkuringire kari kuna ndi narua. Ndakwenda kaka Kimiru. Kuna, kuna, kuna. That tone has never gone wrong. Not even today. Yeah? Biti cia rinya rimwe gwacio muthinja. We. Biti cia rinya rimwe ni gwacio muthinja. Simioni na nduru ni gwacio muthinja. Simioni na nduru ni gwacio muthinja. Simioni na nduru twetire kugambia, Simioni na nduru twetire kugambia, tureta kugambia kwa Baraeri, Ngai iraura turarara, Ngai iraura turarara, turatandikirwa kamuthetune, turatandikirwa kamuthetune, nkunkuni na nyenje irona rigu, nkunkuni na nyenje irona rigu. Wachiore twarere kamuthetune. Ati? Wachiore twarere kamuthetune. Na gwakia rukiri turairingaringa tiri. Na gwakia rukiri turairingaringa tiri. Watwona njirene no ta bangi. Watwona njirene no ta bangi. We! Biti cia rinya rimwe. Hyenas of the same hole. Biti cia rinya rimwe gwacio muthinja. Biti cia rinya rimwe ni gwacio muthinja. Simioni na nduru ni bacio muthinja. Simioni na nduru ni bacio muthinja. Simioni na nduru twetire kugambia, Simioni na nduru twetire kugambia, tureta kugambia kwa Baraeri, Ngai iraura turarara, turatandikirwa kamuthetune, nkunkuni na nyenje irona rigu, nkunkuni na nyenje irona rigu. Wawa, twete. Wachiore twarere kamuthetune. Ati? Wachiore twarere kamuthetune. Na gwakia rukiri turairingaringa tiri. Watwona njirene no ta bangi. Watwona njirene no ta bangi. Aigua. Amwarira eria mamagira. Amwarira eria mamagira. Amwarira eria mamagira migamba. Amwarira eria mamagira migamba. Amwarira eria mamagira migamba. Amwarira eria mamagira migamba. Wow. Hey. Megamba imbio. Menya? Tene iria, menya mattress itari a common thing. Yeah. Iko ntuku ingi twagitaa discussion. Gukua twari around 12 tu. Bwari ndasan. Ndasan imwe. Twakinya 10, twakinya nine au eight. Nandi, tene iria menya mattress were not a common thing. Ii. It was a priority. And it was not a priority, it was a privilege. Ii. Gichunku na kiri? No kio. Okamaka. Nandi, ndina karugano karia ngagutirira ka general ruku. Yes. Na ncoke nkunenkere karugano kangi. Yes. Ti karugano. Yes. Ka nyomba iria uringithira kiri homestead, kana, ii, nja, kana nja ya Mumiru. Ya Mumiru. Ii. Ii. Twambirira gaiku? Anjia na homestead kana homestead. Homestead? Yakagwa kaingire kithiururi. Yes. Circle. Nyomba ya circle, two, make a circle. Three, four, na gitanda, gitanda ndiko gitakara konene. Twakinya au. Ehe. Nandi, circle iria, yes, watonya to the right side. No amba kwithira watirimaga rwa musee. Nukwona? Garu. Garu ya kiongozi. Yes, kiongozi. Nandi kumira wangite nyomba cia ekuru bawe. Alafu na nyomba cia twari. Ko in short, they were polygamous. Of course. Ah, fantastic. That's why I always follow my elders, ancestors' footsteps. Aya, kumira au. Kwina nyomba ya Nkenya. Ya Nkenya. Yetagwa Muthimbere. Muthimbere. Yes. Kwari na biiji. Kwi baria bauga Garu ya biiji ndigwe ikaganda ka biiji. Kaganda ka biiji. Ii. Ga tree house. Yes. Not necessarily gwe. Ii, angu kuimagine uria gakari ntu ibiiji uria gakari. Ii. Ii. Alafu nandi kwari na garu ya nthaka. Ii. Ii, kiiji nandi na kou ya kuru igaru. Ii. Ya ekuru. Kithimbere. Ikiuru. Kiuru. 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 Kiuru, yes. Ebiiji. Biiji i kaganda ka biiji. Kaganda ka biiji. Ii. Ino gwata kithimbere ni Muthimbere. Muthimbere. Ii. Ii. Ne ngaos. Ngaos. Ii. Oh, ii, ngaos. Nandi. Na mirani, akara na uome. Viongozi. Ja nyomo ya kana. Bau ibo betha beregira, ino geta ki event. Bakara uria ara bari. Nandi mirani. Yakairwa outside the homestead ku ti kuraja. Na yakairwa mirani yonthe ya nture eu. Yes. Yakara uka barracks. Ino ekara garu ya nthaka. Ekara undom. Yes. Ii. Ii. Nandi nio generally ari homestead, alafu na nya nchuku, ikwari na nchuku o. Ii. Menya thaa ici nchuku in the modern house irakwa kitchen na kanyomora au. Utonya au. Kasto au. Inchuku iria tene boka iria iguru. Ii, okiritwe iguru. Ii. Nontu bwa weevils and et cetera. Ii. Nandi ino yari homestead. Nandi kumama, kwari gatanda karia gaki uu. Nandi gakaaro miariro uu, nandi migamba iria ikarikirwa muguta iguru. Complete. Ah, omama bwa mama ngosine. That is a king's bed. And you just sleep on a leather. Ah, ukabamira rui rumwe. Oh. Ukinikunikira rungi. Rungi au. Au nandi rwagi ruriraja success kandi rukwina mama. Uri uti gintu kinthuragia ja rwagi. Alafu, ikio nakuo gacokia irigi. Yari kwa makeshift door. Nontu menya twakaranairie amwe na nyomo. Tene. Ii. O njogu, njogu itwenga. Cokia mwari. Ichieja chiengene. Oh. Nandi no kwithirwe i mating season ya mbiti. Ukira kirio na butingire nyomora na mbuka kwina kwa kai na karinya. Na bukwingana migwa nontu kwariga bona migwa. Andi na ngeti ya rinya migwa igachokua uu. Na ndi samwe no kwithire kwina utigire karinya na ndi mbiti chie na untangaruto na yo. Pa, pu, nikorokire. Yeah. Na ibo kabwethira ndi bwe mbise. Chiathukia mantu buru. Na ndi kio nkogonera ntuku imwe. Yes. Ndikane nkogonere karugono karia ka Mukenya ongeri athinge nyomba. Ni rugono rwita. Irio akauga, "Ari uni ndi Mukenye, kinya nkari wa ntithira." Ii, kwari na gikuthora ndi na, aya, kwari na mbiti. Koi banjirite ni kuuga uu. Ari kiu na ndi Kimiru kiria gatene. Mbere kimetamorphosize. Otherwise kiri oku. Kiri oku. Ii. We, na ndi ndania nkwega story. Ipenda kuina niko kwa tu story modern. Very good. Tukwe bato kukwata na kiongozi. Thaka imwe ntamburuku ekuma ndera botere cia UK. Yes. Ti UK. United? Kithirune. Oi, yeah. Nthaka esoja itawa Eutychus Muriungi. Turia, Yuti. Twagwata na Yuti. Tigwe bau, mbicheri nya rimwe. Tweti na ndi au na ndi twetwa kiatho, maua. Na ni bwita boka riu ja nyomora. Na ndi twetwa Kariumu. Kigomba ja nda. Kigomba na ng'ombe. Njuthi. Na njuthi. Na ndi tukirite twina mpara, kiu kiujuria mtindo. Kiu kiome. Kiu kithina nombi. Hari. Kini neko. Omerwe jugagwa shwa, shwa, shwa. Twakinya, twitite njira na kamwira turungamia makutano. Ai, na gwetete. Tutonyore mutethia ikiatho. Kwi mwiji on ground witite. He was coming out. He was coming out. He was toppling. Ari kweta gatura. Gatura. Iwe kuuga toppling. He was toppling. Yes. Now as he's toppling, batwi tuga twite, twone kiathura gikari. Twakinya makutano nkamwira, "Kiongozi, turume gantu, ii, yomboka na kiremeretie." Ambira, "Wa tiga, uni nyama iria mbonerwe WhatsApp, ne nyama ciujuri kuu andro." Kurugi ja kiatho kiria gia Kagane. Ja Kagane. Ii. Ai, nkamwira, "Sawa ni." Ii. Twira na mina ngakinya kaga nkamwira, "Kiongozi, kuringana na minyoro ekwaria, ii, ikandamana ine ikaria kiu kiongo." Akwira, "Tiga bamo." Ambira, na bamo. Ukweta mwana unacho kimathirwa. Witi gwetera. Ii. Patience mwajie. Irio. Twenama. Tigwe bau. Tibau kemu. Ii. Tibau Kangeta. Kangeta. Ii. Ah. Nau. Iberere. Mbere tutonye twiguraga credit aja nontu nandi na tutonye murokone ri, ii, nkamwira, "Kiongozi, ii, kana tukunde gasonda tukegi." Ii. Nontu ni nani ndigwa na iberere. Ndigwa thaa ii, iria ngeta kuuma no ngambite gintu kario mbiginji kegwatene. Ii. Utikio ndi nakio. Kigwatanira mugongo. Twakinya, tukuruka u twethera kiatho, antu bakari nthi bonthe, yes, abakuria. Ndio, bamenya buri thaene. Twaringa ondomita. Twatega, naria cuburia ciukareka ciumurika. Yes, ino. Twatega ndere twona cuburia. Nindi igwitwo methene. Abarume. O mwicho, nindi etete okara nthi. Ii. Na akamatite kithani mwanka kibatiri gikirwe ri, kigwataira mariko jatawa atia? Itugi. Itugi, kuringana na kithani uria gikamatite. Akigwete u. Mpara iria ndi nayo. Atona bambere akigwete u na saidi. Akiunyenyia gichubu ndenthere. Ii. Mpara iria ndi nayo. Aja kwi muciari wera mwici. Baba kura. Ndaiga waja kampumburinga mwici umpe mwoni uria biricawa. Ingona kura kiatho kiu. Ukenda kumenya, kuringa mururi. Ukenda kumenya muntu ena hasira, ii, cemania muntu ena mpara. Aigwe. So, the moral of the story, nontu ugotimbura the moral of story. Ugoja mwana youth. Acha kuchetara chiri moral. Moral of story we kwitana ata ja mwana youth. Yenditana atiri? Okay. Ugeta guntu utirite. Ntungu enyoni. Ikurukite kiatho gitwe. Bas. Kana Kimiru kairi kauga yomboka na kirerite. Bas. Exactly. Watigania. Oni story yakwa kuthirira au. Ukiuga ba mpara. Ndirikana murano jongi, jari o. Jongi catering yacererwa. Tija Kendi Joy, Kendi Joy eja on time. Ah, Kendi Joy. Mwithere nyaku. Kendi Joy mwithera gweterete. Na van iri ewe. Na van iri, na ina wakinya abwinire. Basi. Na nuije na ina. Kwanza akabanga kuina. Irio. Uu. Nandi. Gikubwa kiatho. Irio bieterwa. MC nandi au nio twetherwa twina thina. Yes. MC au yo ntonya ira. Wiragwa, "MC, chakula imechelewa. Wewe tafuta vile utafanya." Au ni kwa hivyo niongaongee. Na tumenye mwana mbere batendaa kwaria Kiswahili. Kwa hivyo iwe time. Niongaongee ni iwe time. Yes, yes, nandi uria nkuuga, baria bagukinya ngari KWS nkona ibukinya. Karibuni sana. Ukiana msaito nye miteo. Ukauga, "Ndai nkwa ndinotangaza uria utete kiunda ciawe nejire, ugere into biria muntu atijira." Ii, na uria utere ciringi 10 neja ambire riandiki atia? Ii. Nandi? Nakwire gintu kingi ukona ukenda gwita kiathone, ukaigua ngari ichwagwa uria uingite. Ii. Ugatinda kutangaza namba. Ari. Uga atiri, "Mwenye gari KAS amefungia gari ya pombe na nyama," achwagwa makinya. Utote muchuja. Wo, ina bieje. Amefungia gari ya pombe na nyama. Ai, ai, ai. Nandi, uri kuigua? Ai, irio biachererwa, MC achiomia burua ng'ang'ana na kiatho. Na irio biarikia kwija. Nandi, MC nandi kwi uria wandiki ukarombithia. Na riu nandi arombithia. Nandi, ugakurombithia, ugaminchia ni turombe. Ni turaminchia. Naminchitie uu. Ngataminchia. Nandi tiri bigwitwa ngari ni kitara bikuruka. Bikuruka ua. Banachuria nyama ikurukite. Wakwenda kwambiria romba, uga, mugeni nyama. Eri nyama imwanga atari kire buru. Augire atiri, "Mugei nyama. Thambei njara turombe." Thambei njara turombe. And what is the moral of the story? What is the moral of the story? Ukiromba inga metho. Oh, tio. Ai, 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 ai. Eh? Na riu ntakwinira kakantere kamwe tu. Yes. Ntakwinira kamwe. Utiriga umbikia ng'ambo. Ntakwinira kamwe. Almost heaven. Mm. West Virginia, the rich mountain, standing by the river. Life is older, wow, older than the trees, younger than the mountain, blowing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, we, mountain mama, take me home. Country roads, all my memories gather round her. Fairest lady, stranger to the waters, dark and dusty, painted in the sky, misty taste of moonshine, teardrops in her eyes. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mom and dad, take me home. Country road. I like to hear in the morning how she calls me. Radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I have a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, country roads, Ati, ati, take me home to the place I belong. West Virginia, mom and dad, take me home down country road. Yay! Awesome. John Denver. Hey. We. Tweku. Oh no. John Denver. John Denver. We. When love was love. Eh? Before fare. When music was music. Before fare was fare. Before you started eating fare. Before fare was rent. Before fare was rent. Ikaigwa, menya na baruga ciari na uzito. Yeah. Eh? Eh? Ukaigwa, Esther, habari zako Esther? We. Nimezipata leo. Asante kwamba uko uliko Esther. Ati? Umepata mwingine. Asante. Hivyo nisikufatafate, nisijevunja penzi lako. Esther, nasikitika kukukosa bila kosa, mama. Ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho. Uwezo sina kubadili uamuzi wako, ingawa kweli siku moja utakuja nikumbuka. Haki ya nani? Enda kwira babu ina rwimbo rwa heartbreak, eh? Yes. No rutume mtu achoke. Yaani hata akiwa amekuacha, yes, anaweza rudi. Nije. Ni batu, bwana. Ndatha itu, itu na batwi twina chietu cha heartbreak. Unakataa naenda kwa manzi yako naroga na ume, unalia, unalia nini? Na sura yako kama kia kitangi. Taka, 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 taka. Mapepo zinakufuata. Mwari uyu no kathithia ati achoka. Acha kamenya, kamenya ukamuroga. Awa amuroga. Ai, I'm telling you. So babu ibu ari na some good heartbreak songs, eh? Kana ja uju, aigua? Nkeja gukua Ruthu ni untu bwa wendo, ntiga kirumi utikara unongi, wikaire nkuni aja murogi, witenage ukiugaga ni nkariuka, ii Ruthu, nonthukirie kiongo munyori, Ruthu, nonthukirie kiongo, ii Ruthu, nonthukirie kiongo munyori. Mwaka wengwa akiri ugakona antu antha kethuka kiongori, kaba nchoke tu. Nchoke. No nchokere tu. Kaba nchoke. Indi weri taka, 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 taka. Ukona, ai, au ntichoka ba. Mbiti, ai, taka, taka buru. But anyway, utije kabo kalan kwa patient oro kugaga. Menya ngenda mpare kunda aro ikemba. Rikarekia. Taura, taura. Ngenda mpara. Menya thaire nandi babu bweta bugi, bweta bugi, bweta bugi, bukiuna ruji. Oh, bweta ngenda, bukinyanga, kugenda mpara. Ii, bakinyanga rwa gwitobaia. Kuna. Ii. Makaro kagea mukunu. Pole pole, na ndire ijira mpara, ikethira ibukurukire tene bukinyanga mantu. Nandi next time keja nibijire. Na mbura ndire ukethira uri gwikemba. Nimekuja kukufanyia barua pia nimetuma. Usome. Nikiwa nikitembea mara kwa mara ukumbuka mapenzi ya. Ikiwa na rwimbo ja Afro. Yeah. Afro, yani, amwandikire rwimbo ruu tongi, mwanka thaa iji manya twina love letter either. Yes. Aya, atuthia copy paste. Afro wa Kirinyaga saga nae. Usiniweke pembeni mama. Ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia zako sawa na sura yako. Kahora bwana. Wow, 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 wow. Kwi another tribe, eh? Kwi some other people, eh? Yes. They're always left out, eh? Indi imbiji, they're always watching, eh? The good friends like bara beja live akina Flex Komochi. Ndina a very good friend, a colleague, ora, yes, twitawe Crotus Abong. Nandi nabo next time. Endaka tu hivi kidogo. Mimi najua kuna moja najua ya. Uja naye moja. Oh, Ngai na ya, oh. Ehe. Na ye bikombo ya bandate. Mhm. Oh, ya Ngai na ya, oh. Mhm. Bibalango ya bubandate. Bandate. Ai, ai. Kwanza ni Bala Swinton, nandi bona Swinton akeja bongaina kuringa na rwimbo ruu. Ngai na ma, eh. Bikokolokolo boko na bikolo. Nandi? Batoma na ngai, baratika ba. O Ngai na yao. Na ye bikombo ya bandate. O ya Ngai na yao. Eh! Bibalango ya bubandate. Swinton Kala, where are you? Hey! Pum, pum, pum. Ndakwira. Ya Ngai na yao. Imbi kwa mea kinya. Andas toka inani anjia. Au kagwira utegere Kamenjes. Oh. Tuthire show. Tuthire show. Tukithire show. Yes. Ori kana Karisas. I mean, General Ruku. Yes, Mister General Ruku. Akuma Ethiopia. Akumira nera bwa Ethiopia. Ena Mtemba. Ena mtemba jwa nkamera. Yes. Migu 24. Na gukarakara era viongozi bira umira bio. Muntu aike. Ibwije nduthi cia kwenu. Ibwije PM Box Ethiopia. Ibwije nduthi cia kwenu. Ii. Uni ndakinya aja ri, ngachwa Taliban yakwa. Basi. Yotonya kio ndebo mutindo jwa kangangi. Nandi ari na Sororo. Ari Sororo. Ari kuruti njeci ingi. Ekuma Sororo? Ii. Kabeji mbie mtembene. Ari. Tiba bau beja. Beja, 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 beja. Bagitira na aja gucu banyomora na aja, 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 aja nyomora. Aja Elwaka aja. By the way, ndiraurira Elwak. Elwak. Turaritwa. Elwak aja, Elwak ona Somali te aria. Ai. Ii. Ena uringe president wa Somali yonde au. Ii, murume. Nkomango. Ai. Ara. Kamango, ii, wenyua nchogori. Nandi. Ii. Beja kwija. Yes. Akinya nere kwa akinyira ngi Marsabit. Agarura njeshi. Abera ndi, viongozi. Ii. Asante sana. Ibwaga, na ndio kinya. Ii. Abera ukinya, abera kwanza kwa onye na Marsabit. Uni na ndenja. Ii, na ndio. Actually, ai, nkaugia kithiori bakuma. Irio. Ndia. Ii. Ii. Keni ngara bochoke Moyale. Bo kwenu? Ii. Yes. Haya. Areta kireka yo njeshi? Yes. Akurekia Ethiopia nandi akurekia ingi. Ndio. E Marsabit. Nandi. Akumerekia? Yes. Arikuruti ingi. Arikuruti ingi ndeje. Nandi e Marsabit. Ii. Ii. Ai Marsabit. Ii. Ai Marsabit tu beja kare na njeshi njeru. Akwija. Aya. Bakinya Isiolo. Ba Isiolo. Ii. Yes. Aberuka nati no nja. Yes. Bataka twakinya indi bamo. Abera babo to gwetu tutithiri gukinya. Ii, guti bungi. Twinja. Twiku. Yes. Nukwigua? Ii. Isiolo. Nabera nandi kwanza nandi tie nyambo ya ngarama. Anya ba nkamere mo bachoka. Aberi nabo kamboga bwichoka. Ii. Ita ya waya. Ii. Endi iu ingi. Agura ntigiri. Ntuku ing'enda uria nto ntigiri etagwa kwi bambiri etagwa Sondu. Etagwa Sondu. Thulu. Etagwa ntigiri, cukuru punda. Eng'oi. Punda. Ii. Sondu, yes. Ntigiri. Nandi ukathukia rugono. Yes. Isiolo, agura ntigiri. Ntigiri inyingi mono kenda ikamata rigu iria. Ii. Rigu iria itari irio kana mbio. Yes. Ciari bunduki na mburuburu. Ara. Yes, ukwaniki ciakamatagwa na nyomora na secret. Oh. Haile Selassie. Ikio ina bank bakaba igibuta baria bamwe. Timenya ni. Umenye ino ndijinda aka bank tene. Ah. Yes, I was a banker. Nko ndi kwatambira ya professional suicide bomber. Yeah, I'm a professional suicide bomber. Nandi endia nkamira, agura punda. Ekira bunduki ciawe na mburuburu iria anenkerwe i wacio we Haile Selassie. Yes. Nontu amwirire wache nandi ugwe, nontu muchunku akwija Kenya, yes, akwangatania mantu, nti nandi shughulika. Ano ntu aja na nyomora na ntigiri ciawe ri, bado menye top secret. Matikwenda antu bamenya. Ari. Ari na mutono ina. Etawa Karisasi. Karisasi. Nandi no nandi amwita. Bokinya kirua, amwira nandi wachia. I mean, ti wachia ugu. Amwira nandi into bibi. Nontu igo kumenya mantu jaria twabangaa nagwe, ii, turabangaa nteto iji. Ii. Ugojukia consignment iji. Njuka ithe. Nandi kumira u Karisasi ajukia i, ajukia Mtemba. Akacheza kama yeye. Akacheza kama yeye. Ii. Makurungune. Nau mwitune. Beta baitha. Na general auma, eta ku recruit nandi, eta njeshi. Nandi eta nandi ku recruit njeshi. Eta nandi eta uchwa mbogi. Yes, eta uchwa mbogi. Mbogi. Yes. Kenda baoga nteto iji. Baoga nteto iji. Nandi ankwenda muthikiria menya ati batu ya Meru. Itu twanjirie. Kinya kenda tuti maukune jaria twathoma ja history. Ja history. It is very nyomora, it is unfortunate tuti maukune ja history kwambiria Mau Mau. Yes. Indi yambiririe na mukuru wetagwa General Ruku. General Ruku. Wa Katheri. Wa Katheri. Uni tukaina mantu jamaingi ja kwerecera. No jau aki. Wow. Nangite gucokia nkatho. Igucokia nkatho. Kiri Fair Acres. Yeah, thank you so much, Fair Acres. Nontu bwa gutugwata mbaru. Yes, na thank you sana, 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 sana. Nkuru. Kiri ugwe mutegeri. Nontu bwa kwithirwa tutegete ntuku ici cionthe. This is season 5. Na our production? Na our production team kuma Bakome. Coms. And Mso, tukuga thank you, thank you so much. Always there. Etagwa Mwari. Etagwa Mwari, twambere wetagwa Mwari. Ndamenyere ri, ndamenyere ki credits. Chigitia. Ndona ra? Mwari. Gwatitwa Mwari. But anyway, we really, really appreciate you. They make this show possible. Na twende kwina chietu. Kabisa. Na tumenye chietu nontu ina thaa ithanete atukwina ki. Itumenya. Kabisa. Tumenya chietu. Na remember to go there on that YouTube, eh? Ainya katondo karia. Katondo kau karenda u. A subscribe. Kaine subscribe. Na ine kira nkengere. Riria ukwenda kumenya what is new. Exactly. Ukafahamishwa. Facebook. Kenda tusupportana, oni nthingatara Facebook mbeta Mwobobia Mark. Instagram? Kana Ichi the Man, bado Facebook, emoi page, engei account. Na ki Kamano, Instagram, etawa Kamano_M. Kamano_ M. M. Uni nani, Mwobobia_TRHK. Mwobobia_Real Housewives of Kawangware. Na YouTube, subscribe, twina cietu. But in the meantime, tugeta tuonane next Sunday. Tucokerie Fair Acres nkatho. Yes. They made this possible. Amwe na Kome, those are our partners. Yeah. This one. Yeah. Na Fair Acres iko ntomba kweja ukanoka na ukarara. Yes. Na ile witaara misara. Na hata ukiangalia vizuri, a lot of ambience. Na kuna ile, wacha ample, kuna humble, imetulia, humble. Humble parking. Tukiuga my heritage, my pride. Yes. Ne atiangitikia. Wo? Ne atiangitikia, hey. Ne atiangitikia nkanora. Na mutano wa kanora. Tugacemanagia kiarago. Tukoranagia ukuru bwa njau. Tukoranagia mbio. Tukoranagia mbio. Tukoranagia ukuru bwa njau. Yeah, yeah. Tukoranagia ukuru bwa njau. Hey. Yeah. Mwanka next week. See you. Cietu live. Tuko sana. Thank you. Thank you. Eno tetwije na nchamba cietu cia Miru. Eno tetwije na nchamba cietu cia Miru. Kuruku. Mantu a gukuruka. Chabacho. Mantu a guchabacha. Ja nkingoe. Kirega mukathi. Ja matwa. Kirega guturwa. Ja muka. Kirega murume. Ja mwijea. Kirega gutanwa.